خب، یه هادی هنا بذارید. کارتونشه بووه. کارتونشه یا. معلش، ما عليك. همون مزیز جشه، همون مزیز که آورده شه. این هوا ایزارو برقی نرمی. مدینه، دیده که بیا. بایشش کس. یه طوری بینه صدای اینا این دفتر داشته بو. Görmän edim, pas şişke. Sen. Yok. Gelmiş, oturuyorum, uzay. Sen benim her istersen kimsin? ترس، ترس، بیا. بیا، تاوسه، تاوسه. کو بیا. Ini dewri ne ya wa fırlaş keni şi. Sen burası hamur maşı. مدینه تیا، ده تا کنه بیابان. کنه بیابان. چون بیا. Veta vermiş. Veta dua kısa bir. مدینه، هنا فاطمه، ماشین بیارو. مقداره، اما شه نوردم، خورده علاقه دیسی من دست مو، خو از وسیله این نوردم. ها؟ همی، همی برو. یو، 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 یو. ایتری؟ ها، برو. نیتری، گنا داری. ها، برو، تمام. حالا چاله تو برو، چاله تو برو، ورتا. نه بیناته. یا خدا، خدا. خب، اما بیننده عزیز، ما ایده زا چه دنه؟ مو کازون باید زا بینیم، یه ناراحتیم بین دوتان پیش اومه. حالا مقصر یا حبی یا مدینه، دیگه نمو که مقصر بیم. دیه باید زا بی. مو مدینه نه، اون داخل ای خونه، داخل ای اتاق. خدای لباسش رو داری. ایرو جه. باید زندگی کنیم. تا ببینیم خدا چی خواهی. خدا بزرگی. فعلا دست بال ما خالیه. بدی خدا بزرگی. مدینه، یه تو بیا. نه، اذیت مقرر کشیده. والا دوش تا ساعت 12 شو یاد. و نه همینو. یا واسان داره تحتش برو. این نمی‌ری. آره، نه. تمیز نه، آره، همین علاقه بیسی. کونه خو چی نوردم. چی تمیز شد؟ اشکال بامونیه. اشکال بامونیه، بینی دو سه تا دین داخل. این هم خونه مدینه ای کنی. دیگه لادی آقا آوردشون. دیگه زندگی داخل روستا سخته بیننده، دیگه زندگی همینه. خب، با وسیله بیا. سختی کشه داره. راب شد اصلا تصویره. شدی؟ مدینه. کن به سیخ. ما جای تیره دونی. تیر لیوان DJIR. بیننده عزیز، خیلی دوستت دارم. خیلی مانه حمایت کنی. چون که خود ایما دیگه حمایت می‌کنیم. لیوانه دو تا سه بیله. نه، یه دست. بس دو دی. نه، یه دست، ها. ها. خب، مدینه، بیا برین عزیزم. یک مچ کسرتی. بیا برین عزیزم، بیا. بیا برین، هیچ حکمت مون نیست، تا به این کسی آدم برن. خود تو نبود، برو خیر، رو خیر. تا بعد. خب، رو خیر. که تیاری؟ خود از یه چیزی. باش، دای، دای. برو. بیا. بیا. آدم اخلاقش باید. آدم واقعا معصوم نیست چیزی باشه. حالا همون ایالت باشه دیه اینا واسم، باشه نمره. بیا، بیا، همین هرچی تلفن بیا. اینه که درشتون کارتونه ده سیکو گال میشنده. باید که بیاشو. Başkan, bak, ne ya? Ne ya? روغن نه بیا. خیلی بیای. بابا، نه همون رو تمام باشنی. اول اونو نه بیا اوستی. بیا، منقل، همه شه بیا. حالا اینا بس بگو. ارکان. بابا. ارکان. بابا. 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 بیا، هم بالش، او کونه، او بالش نه بیا. بیا، همون بس، همون بس، همون بس. همون بس، شه نه بیا. نه این بود. بیا، یا یا گوشی دم را میرو اول. او کشکلی ولی بیا. اما کشکلی ولی بیا. کشکلی نشه بیا. راسته؟ ها؟ دیگه یه خرده میری؟ خطی بیسانه. مدینه خود بجای در تای نه. یه خاطر خدا. برو گوشه نبرم. برو گوشه. هوای دای دای. شدم. خیلی ما خیلی. ما خیلی. مغزه خو مغزه. همه بیایم داره، بیای بیایم داره. پس چه بلند؟ بلند، بلند. اول اونو، بس اول اونو. آقا دست بزنید. یا بیماره. بشین. دست درد نکنه آقا. آقا ببخش. دست درد نکنه. بازم کمک کردن مسعود. مدینه، خیلی سنگینی. تو نفر که میرو. خب. او اساس را بزن سرش. درست. قالینه بیارن بون. اینش کن تا برق بکشیم، سیم آوردی، سیم برق. ها. خب، سیم برق، همون سیم، پریز دو طرف، یک کار رو بکن. در بیاریم. در بیاریم. ها، بوزونو. قالین نفر که میرو. خب کدوم بیشتر داره؟ زی، در به، در به. مسعود که، واقعاً دست درد نکنه، مسعود که زحمت‌کش، همه فکر ما بید. واقعاً دست درد نکنه. زندگی ما که آخرش باید زرا بگیریم. هر چیزی که با آخرش زرا بره، زندگی نصیب. اصلاً برای مبارزه کاربن زیاد کردن. یعنی ما بیشتر ناراحت بودیم به ایدو. گفت زای دیری نیره هر مو او بالی با هبره تیار. نه، خدا، اونا مو ندی. اون تو دومینی او کاربن او تو بلویه. درست یه کمی به این ناراحت هستیم. ولی دیگه هر چی بخواد زرا بو، هیچ کار خوبی زرا نبی. همه ناراحتی داره. ما اون چی ما نه زرا چه اگه چی می‌گی؟ الان زینه به دوش دوش می‌خوام خدمت تشکر کنم. وای وای. آتیش؟ آتیش نزنین. بیا، من گم به خاطر که باید خودکشی کنه، به تازه زراش کنم، یه زندگی زرایی داشته باشه، خودکشی نکنه. همونی که خودکشی کنه، بدبخت‌تر بوده. خب، زن ما زیاد دلشون نازکه. یه دفعه ناراحتی بود، یه اتفاقی سرش رو اون چی دیگه رو خیلی. خدایا. تو رشاوری رو دل. ما خاطر بهتری زندگی نداشته بود. بس میره مطالعه بره، مدینه میره خوبه. حالا میره کاری کنی. من سخنه بیچاره شو کلا. این ترا تو بیا ایسا، با ما قایم بشی. خب. بیا شیشه می‌خوای زود بیا. زود بیا. شیشه تا کن. تا کن. گاز دو، رو به گاز دو. اما بیان سیمبولی نیست بس بکنه. نه، نیست. سرپا نیو؟ اوسه زای نیچه متو درا. ها؟ خب، باید چه کنی، نمونی؟ باز بلند. گوت دیگه چای رو دیشم. کو، چندش کونه؟ کارتونش داری؟ نه، اما چندشه؟ خب، بیا. ای چه می‌تونه بلندش، ها مدینه؟ یه، دو، سه. بلند. ها؟ اینا با بلند کنی؟ ما قدرت نیداریم. پس تا قدر آنی، شتری چی؟ بلند کن تو. نشکنی شیشه. صاف، صاف، صاف. قدر. ها. می‌خوام بلند کنم، کارتونه که اینا بو. تو بچه هم کارتون. بگیر. خب، جا خب، صبر کن، الان سه چی رو. خب، من دارم. او تا شده شو. بیا، کارتون، کارتون که بیا سر ماغه ما. برو. بیا، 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 این بیا سر ماغه ما. نه، نه، دار تو، خلش کن. درسته؟ مداتو دنیر باید یه. بیا، بیا. بیا، بچه از خانه. یک سال دم کنی. دایی. ها. آرکان. برو. برو. نه بچه، نه. بیا. خب یک سال اومدی؟ خوابش کنم. اومدی یک سال بعد دیگه؟ بچه کنه. یک سال بعد. بچه زبانه. ساده، ساده. یا خالد چیکار. هیچیش که باید. بگیر، برای خود تمام که فرار. چه نیسته افتدو؟ بهترین. خب بیا، تو چه، تو چه بیه؟ مدی، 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 مدی. بگیر، تمام کار. بگیر. برو، برو، برو. بیا، تو چه بغل؟ آسان، آسان بغل. مقدر یک سال داشت بگذار. چیز داره. بفرمایید من خدای. یه چند تا بیا عقب‌تر. دیدنی رقم؟ نه، یه زیاد که برای من یه می‌آورن. نه. ای خیلی زالو بی، مدینه؟ آرکان که خوش دی، رو خدا عمره بکن. برو، برو. نه. بابا، دیگه زندگی بالا پایین داره. زندگی سخته. آرکان، بو این کسی که در مخبر بید. برو، برو. با همه پیرش کنی، بو پا دستی هونه‌مون تازه بزار، ما که درد از مون. بو نشکن، یک چیز رو مشکن، بو. پلاستیک، پلاستیک. والا پلاستیک. فقط میره آهای سوتره موشی. نه هی آبی. بکشیم بالا مگه بکشیم. ها. اونیکه، اونیکه. دوست، باشه، باشه. برو. برو. برو، برو. بالک تری صار ما. ما قدر بیاره. پارچه بیاری. بچه، بچه، بچه. با هونه بالا بریم. می‌خوای مهمونی می‌گیری؟ مهمونی می‌گیری؟ مهمون والا نیا. ها، مهمون. ما قدر فرق بعد شو. اما دیگه چیز بعدش نبرد دیگه. امیر، امیر، تمام ماشین رو. سمته چی؟ زمین رو بخواهد بریم، زمین بی. دست بچه یا. نه، یا پشت. دی. بوو، ما که تیرش کنه. بوو، ما که تیرش کنه. بوو، تیرش کنه. بوو، تا ایما تا زنجیره، تمام. تمومه دی، تمومه دی. ای بابا، بیا بام، بابا، بیا بام. به زیر، به زیر. ای مدینه. نه، مطمئن. بابا. ها، قلب نام چی شام مدینه؟ ما قدر یا. نه، نه. مکن مجید. نه ماما. بیاد. این چه کنه؟ دادسو. دیتا. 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 خب، ما هشتم دو سرش. خاموش بشه. خاموش چرا؟ دست زن، نگیر اول. مدینه. لا تعالی. هذا مو بسیط. اینو بگر، برای اینه ده، زیره بزن. واو. مدینه، بعد خود مدینه تمام را، اونم بزن. بعد خوش نه. ما تو قصه خبر، ما خودم. الو؟ الو، صندوق چیز پر جنسه، الو؟ ولی تازه با تو حالت راست. قندی خوبه مو کردم. یه قندی بنم کردم. بیا اینو بگر. بوو، اینو بگر. بوو، اینو بگر، بوو. اینو بگر. اینو بگر، بوو. الو؟ الو، صندوق چیز پر جنسه. الو؟ بیا. ما تو سردی یه برقی برمونه. والا سرده، من کردم. ای خدایا، خودت به دادمون برس. مدینه، گم بتاقن کارگری. نه، کارگری هم شهر. سر تو یا خواهی، نه مثل خمونه دیه. سر تو تونی رسته. نه، راسته. نه، همینجا، این بشکه اینا رو پا من همینجا. بشکه اینجا یه دقیقه این. گفتم. کارگری هم تو بیابون، چکونه هم تو باید. کار بر روح محمد زنه. ایسی من نداشته. سر دیواری. مدینه، چسب نی مدینه؟ کو بی؟ یه وقت درو بیو. مدینه، برای چسب بیا. اینا برای چسب بیا، کی او اتصالی نه، ای بسوسه. آقا، بزن برای دیرو. خود برای بیارش. برای اونی عبدو منی، اونی عبدو درده. سلام، چطوره؟ برای. سلام، چطوره؟ آقا، برای دیرو. یه دقیقه برای بیا. یه پلاستیک نه، اونی عبدو. پلاستیک پیگیره است. اونی عبدو، یه دقیقه برای بیا. بس. خود برای، می‌گم. اما حسین‌علی چطوره، گم. حالا والا سیش بگم. حالا والا سیش بگم. یا خود تو عرشو کای ولای ولای. کوره یاد عدلیو. های ریزان های شیرین های ولای. آخی لیلای لیلی. اه، لالای لای، لالای لای. یخچالی بسوزه، بخوابه. ای سیم‌بری چه دونی ره؟ کسی دست کار فروزی بریو. خدایا، متکنم و قصه ای جو یار. آخی. سی سی تن زوره میگونه خدایا. من بیسم دستین دوزی بلای بلای. سه سه بلا دون سه یزدون. نه، بشکه جفته، بله، بشکه جفته. اون ایشی اون شده گم خورد. چیزی آسیه. زیر بخمه. یه پی دابل قشنگ. هدیه ما اضافه. بیام بگیرم. یعنی، یا بده ایشی یعنی. آقا، تمام، تمام. دست درد نکنه، بوا. دست درد نکنه، معشوقه. باشه، باشه. دست درد نکنه. ماما جون، ماما. بیا، بیا، مانی بیا، بیا. بیا. بیا، بچه، فکر خودت هم برق نگره. برا. مدینه. مدینه، فریاد دام که اندازه و در. زیو معنا. هادی، قد داوله. کی آوله. مدینه، با خیال بزن. خب، یه عادیه، هنه بزن. یو چی؟ یو چی هم ایای. خب، خدا را شکر. شد. تمام، تمام، تمام. برق و درن راست. یه لحظه یه بزن کنه. نه، بیا داریم. نه، تموم شده. همه یه دیگه روشنی بو. نه، کویش روشنی بو. اینه بوا روشن رو بزنه. قد داویلش. عامو جان، بکنید. ها عامو. بیا، همه دی بینه. روشنی بو، قده یا داخل روشنی بو. نظام هم یه بو. بزن چه بو. ای، روشن شد. خب، اینم خدا رو شکر. خیلی هم عالی. خب، اصل کار یخچال چیه؟ یه، الان ما قشنگ. یخچال. برش. برش، تا شد. اصل کار یخچال چی جلوش بیام؟ خب، بیا سیمه زن، تو چی بزن. سیمه.